Жуван хийирар, играми Алам ТВ-дал вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чна алтай сефер лагьайвал, чна са бязи жи мугьманрихъ галаз ихтилатар давамар хъийизва. Къенин жи давам хъийизвай ихтилат жи алтай сефер жи гунугдин мугьман Абир ЭчӀехвидихъ галаз я. Жи гунугдин къенин мугьман Абир муаллим я. Абир муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Рагъ атурай. Алтай сефер, Абир муаллим, чун рахайтӀа жи халичайрикай, халу сенятдикай. Къе чун рахан жи чӀалан халкьарикай. ЧӀалан халкьарикай сад лагьайди адаз килигна хьи, чун Алам журналда кӀвалахзавай береда Удинрин, ЦӀахуррин, Рутулрин хуьрера хьанва, гьабурухъ галаз мукьва таниш хьанва, гьабурукай чун хейлин шейэр кхьенва, чирнава. Заз кӀанзава хьи, гила чна гьа квез акур шейэр жи Алам ТВ-диз килигзавайбур галазни жуван пай я. Ва сад лагьай нубатда заз кӀандай хьи, чна кьил кутан жи Удийрилай. Вучиз лагьайтӀа, удияр гьизатда пара популяр хьанва. Гьизатда жи Арцахъ къахчудалай кьулухъ, Къарабагъ къахчудалай кьулухъ, гьана вакъа вири христиан килисаяр вирини Удинрин вахкуз алахъзава. Вучиз лагьайтӀа удияр жи лезги чӀалан группадин халкьарин арада христианвал хвенвай тек са халкь я. Ну, факт гьам я хьи, гьа чӀавара Къарабагъда, Арцахда тек удияр ваъ, цӀахурарни, рутуларни, гьа гьакӀ лезгиярни уьмуьрнавайди я. Ну, гьабур вирин элкъвена абурукай мусурманар хьана. А удийри чпин чӀални хвенва, удийри чпин динни хвенва, христиан дин. Акила гьабур чӀехи марагъдин объект хьанва къенин юкъуз. Гьабурукай вири рахазва. Акила зазни кӀандай хьи, Абир муаллим, чнани гьабурукай сад-кьве чи ихтилат гьабурулай кьил кутан, гьабурулай авалин. Удийрин чӀални жи чӀал са группадик катзавай чӀал виридаз чизва, чун къе чӀалакай рахадаша, къе чун квез акур шейэрикай, куьн Нижда хьанва, квез гьана этнографияда гьихьтин мукьвалар акунва жи халкьдихъ галаз удийри. Пара хъсан суал я. Вични и удияр са миллет хьиз трагедиядин, мусибатдин рехъ атанвай миллет я. Са вахтар авайтӀи Кавказ Албаниядиз Утийский михьил лугьуз са чӀехи михьил авайтӀи. Агъзурралди хуьрер авайтӀи. Къенин юкъуз амайди са хуьр я. Нич. Нич хуьр я амайди са, къенин юкъуз амайди. Са 60 йис идалай вилик мадни хуьрер авайбуруз физвай процессар акӀ хьана хьи, вазни хъсан чида, зазни хъсан чида, и килиса, албан килиса вич вахкана эрменийрив, Григориан килиса. 1837 лагьай йисуз Санкт-Петербургдин Синоддин къарардалди албан христиан килиса вахкана эрмени Эчмедзин килисадив. Гьабурун гьа йикъалай кьил кутуна, вири Удин хуьрериз кешишар ракъурна эрменияр. Тек Удин хуьрериз ваъ, ЦӀахур хуьреризни, Рутул хуьреризни, Лезги хуьреризни, гьакӀ иналай жи Уьнуьгъизни, гьакӀ иналай жи Хачмаз шегьердизни, гьакӀ иналай Къилавардизни, адавай вучди гаф авачиз. Вирни. Гила чун къе Удинрикай рахазва лугьуз, зун гьабурун талакай рахазва. Удинрин талдикай. О, Удинрин талдикай рахазва. Вуч маракь я ман гила инавайди. Эрменийри къвен галаз, эрменийрин кешишар къвен галаз, алупан чӀалал, алупан гьарферал кхьена вири ктабар кӀватӀна, рахкурнава Матендарандиз. Матендарандиз. Са гафни авачиз. Ахпанизда девлетдин дин хьиз, чӀал хьиз кьабулна армянский алфавит. ГьакӀ хьайила, зун къе гьикьван фена Нижда, пуд сураран экъвенайтӀани, удин чӀалал кхьенвай са сурун къванцин кьилин къван заз акунач. ЦӀийибурни авачирни абуру? Куьгьнебур зун гьавурда кьуна авачир. ЦӀийибурни гьа процесс атана агакьнавач абурив. Гьавурда кьунин, удинар и ата эрмени кешишри акьван чпелай такӀанарнава хьи, ибур вичиз хьайи аял хашдин ча тун патахъай Грузиядиз фенвайбур. Грузиядиз. Октябрьян районда ина куьч хьанвай удинар ава. Гуржистанда. Гуржистанда. Фена Грузияда гьана хашдин чи туна аял къагъанва. Къагъанва иниз ибуру. Ибур и затӀна къенин юкъуз Чотара килиса лугьуз, садни Булун килиса лугьуз, кьве килиса ава ибуруз. И килисайриз хъфенвач удинар. Гьарда вичин кӀвале Аллагьдиз дуьа. Килисаяр гьакӀ амукьнани тахьайтӀа? Буш амукьнава килисаяр. Яни и жемятдиз ман, ибуру тухузвай сиясатдиз къарши ибурун къене лезгивал ава ман ибурун къене. Ибуру къаст тухузва чпин. Ну, къаст тухузватӀани, ибурун килисадин чӀал эрмени чӀал я, удинрин тӀварар элкъвена жезва эрмени тӀварар. Процесс физва. ГьакӀ хьайила, зун хьана Чотара килисада. Норвегиядин сефирликди гьана пул эцигна, реставрация авуна, и килиса ремонтдай акъуднава. ТуькӀуьр хъувуна. ТуькӀуьр хъувуна авал. Но ихьтин шей ава ман, иман интересный факт я. И килисайрал алай, вазни чида, зазни чида хьи, сад ава Алупандин хач, садни ава Григориандин хач. Григориан хачдин са хел яргъиди, са кӀвач яргъиди. Вучиз лагьайтӀа, има сурук кутазвайди. Кутун патахъай са келле яргъи жезвайди. И килисайрални ибуру алахъна, гьибур тунва? Алайбур алуднава. Заз и куьгьне Алупан, ам аламай, хаш аламай. Вирида чида хьи, чна, лезгийри, хаш лугьуда, жид хач туш, вучиз лагьайтӀа, паукдиз вуч лугьуда, стха? Гьам хаш пепе я ман. И хач, гьадан далудал алай хач я ман, крест. ГьакӀ хьайила чна хаш лугьузва идаз. Зун фена Булун адаз, килисадиз. Рикарал гуьле галай. Яни хьи, килиса Аллагьдин кӀвал хьисабзавайди ман. Ана гуьле хьана кӀанзавач. Ана гуьле хьана кӀанзавайди туш. Зун къаст ам тир хьи, къене фена, Алупан чӀаварин орнаментар жагъурда. Гьана са шей жагъида ман, сур чӀаварин са шей жагъида. Вучиз лагьайтӀа, хьисабзава хьи, Илиша туькӀуьрна, Елисея туькӀуьрна и килиса, Булун килиса. Сад лагьайди Кишда туькӀуьрна. Гаф амаз гаф лугьун, рутулри Киш чпин хуьр хьисабзава. Вучиз лагьайтӀа, Шеки районда рутулар, цӀахурар, удияр, гьабур вири я албан девирдин са халкьар я ман. Идаз гаф авачир, къенин къуз гила Киш гьабур чпин хьисабзава. Им маса тема я, гаф авачиз. Сад лагьайди Илиша гъана эцигзава ина килиса, кьвед лагьайди жезва Нижда, пуд лагьайди жезва Дагъустандин Нуьгдуьда. Ибур Закавказьяда авай сад лагьай килисаяр я. Илиш къвен тарихни хьисабзава 3013 лагьай йис. И йисалай башламишна христианство, ама, багъишламиша, 313 лагьай йисалай башламишна христианство Кавказ Албанияда чкӀизва. Къенин къуз Норвегияда гъанвай, Синайда жагъай палимпсестрин, палимпсестрин копияр гъана, норвежри удинри вегьер кьунва. Гьана ава гьабур. Заз и Чотаридин этимологиядин паталай за жузун авуна, за галаз гьана хьиди къенин къуз виридалай машгьур удин, жи стха Роберт Мобилиди, килисадин чӀехи кешиш Рафик Данакариди. Ибур за галаз дуствал за касари. Садни Манжари Аркадий. Абир муаллим, чун диндикай, килисайрикай пара рахан жезва, заз кӀанзава, и майишатда вуч тир, абур авай чахъ галаз дуьз къвезва, ва яхъ тафават авай шейэр. Жеда, удинрин жи арада вуш ава? Удинар виридан гьаятрал танур алай миллет я. Абуру кӀвале ийизва вири къафунар, танурдал ийизва. Хар авайни абуруз? Ваъ. Абуруз танур ава. Гьаят, гьарда гьаятдал навесдин кӀаник танур ала, танурдин патав, танурдин патав стол эцигнава. Дишегьлийри вири къафунар танурдал ийизва. Танур. Нур гаф. Нур гафни жи къвезва Алупан чӀаварин яр гафиниз мукьвал, синоним. Чина нур авай инсан, нурани инсан, яни святой инсан манада жезвачни, гьаниз къвезва, мукьвал я ман. ГьакӀ хьайила ибуруз танур ава вири гьаятрал. Чалай чаравал, зимилгъан, вуш ава? Ибуру гьаятрал алай тарарин мягьсулар виридакай истифада ийизва. Гьар юкъуз таралай аватай са шей ибуру къачуна, вирида гьаятрал самогондин аппаратар ала еке. Ивиз акъудзавай кӀаник цӀай кузва. Ибуру самогон ийизва. Кьве жуьре: дишегьлийриз отдельно, итимриз отдельно. Чараз. Абуру, ибуру, къуркъулар жедачни, аватай мягьсулар, ва таран вегьизва гьадаз, гьадакай хкудзава меже. Виридан подвалра жибур пакар ийизва, жибур къуркъулар пакар ийизва. Гьаман пара аяр шей я. Гьаман жи квахьзавай цивилизациядин са адет я. Виридан хъсан шейэрикай сад гьам я. Ну, ибур икӀ ийизва. Авурда акьазва. Ибурун гьаятра гьайванар хуьзвач. Ибуру калар тухвана хуьрелай къерехда. Вирида. Пуд къунши кӀватӀ хьана, пуд мурас кӀватӀ хьана, са тевиле эцигна, нубатда физва абур, пуд къунши, сад ирид къуз, сад ирид къуз, сад ирид къуз. Фена гьайванар къачурла. Яни хьи, гьаятдани авач. Гьаятда, багъишламиша зун. Къвезвай, жибуру гьаятра хуьдайла гъейри, кӀвалин кӀаник хуьзвайди чуьнуьхда алаз. Авурда акьазва. Абурун затӀ атана, къенин къан, Нижда, кӀвалин кӀаник алад вири челлекар чехир авай. Ибуру гьайванар къерехдик хуьзва. Заз пара са интересный шей акуна, Эвез муаллимдин куьче ава гьа, рикӀел аламатӀа ви. ЦӀахуриз чпин къуьл цазвай чилера, нике. Гьа куьчейра ава кучукнавай чилик. Тахил гьана хуьзвайбур. Жибурун гьа кӀвалах авунвайди жеда ман, гьакӀ авунвайди жеда са вахтунда, гьакӀ хьайила Эвез жагъайди я ман. Интересный факт я ман. ГьакӀ хьайила удинар икӀ я, са шейни лугьун. Зун акьахна, ивиз амукьна ман зун Аркадий Данакаридин кӀвале. Лагьана за, цуь кӀвалер гьикӀ эцигнавайди? Чпин кӀвалерни компасдал эцигнавайди. Рагъ акъатзавай пад, рагъ кӀизвай пад, леф пад, къефле пад. Цуьн гьикӀ ксузва, гьикӀ ийизва? Авурда акьазва. Рагъ кӀизвай патахъ кьил тагъзавайбур. КӀизвай патахъ. КӀизвай патахъ кьил тагъзава. Жибур рагъ акъатзавай патахъ. О, и чаравал ава. Рагьметдиз фейидан хурудал фу эцигзавайбур. Пуд къуз кӀвале хуьзвайбур рагьметдиз фейиди. Авурда акьазва. Вични чна хьиз ишигъ туна кӀвале, патав инсан кумукьзавайди я. Гьа адетдикай чазни ухшар аламаса. Ава. И затӀда пуд къуз хуьзвач лагьана, ибуру пуд къуз хуьзва ман. Ибурун сурун винел, виридан винел, кьилин къван аслан эсас туш, хурудин къван я. Алудиз жеда еке плитаяр инстол кьуна алай. Орнаментар алай. АтӀанвай. Удинри, килиг тавуна хьи, гьардан кӀвале чахур къазва, абуруз хъвадай культура ава. Абуруз пианистар тӀимил гала. Алкашар авач арада. Маса гузва. Низ? Патав гвай вири хуьрерай къвез ина къачузва. ГьакӀ хьайила удинар патав гвай лезгийрин хуьрерилай, мици хуьрерилай девлетлу я, варлу я. И чахурни самогон гуна? Самогон гузва, чахурни гузва, садни абуруз, садазни авачир, лацу пумадурар ава, чиг кутазвай. Афнияр? Афнияр, у. На пумадур. А, за абур, ума. Афнияр. Афнияр ава. Арфунагар ава. Лацу, своеобразный вкус авай. Вирида кӀвалер гьабур ава. Цазва абуру абур. Эсас машгъулият авай тарарин пара пай фундукь я ина авай хьиз. Шумягъар. Шумягъар я. Гьабуру фундукь лугьуз варзава, абуруз вацран тӀвар ава. Фундукь лугьуз вацран тӀвар чазни ава. Чна квадарнава, мама. Абуруз ама гьама. Вични... Чна гьадаз фундукь лугьузвач, ма чна шумягъар лугьуз хьана шей. Зун гьавурда акьазва, ма гьабуру фундукь лугьуз, вацран тӀварни фундукь я. Чазни вацран тӀвар фундукь я. Вични анварз аватзава, и шумягъар кӀватӀзава вацраз. Экуьн заз чидач ама. За сузуна ма, жузуна. ГьакӀ хьайила удинар, удинриз чна зиккурат лугьудачни, тоф тӀвар алай зиккурат ава. Хуьре. Хуьруьн къерехдик. Зун фена. Жузурла лугьузва хьи, гьунар атай вахтунда чпи гьунар галаз дяве тухуна, гьи дяведа тикьда кьейи удинвийрин, нижвийрин коллективный сурар я. Гьабуру са эфсанани ава, и тоф дагъдиз килигна, гьаман за кана жуваз, туна. Гьихьтинди я ма? Гьихьтин, вуч ала, интересно. Къвезва гунар, гьуьжумзава ибурун хуьрел, ахпа кьулухъ гьатзава гунар. Кьулухъ гьатна, и нижвер чпел чӀугуна, къерехдай кьве патай ибурун хуьрериз, ичӀ амай хуьр авачни, ичӀ хьанвай хуьр, ичӀи хьанвай хуьр. Дишегьлияр амай. Гьуьжумна, дишегьлияр кьуна, аялар кьуна тухузва чпиз. Гьи тухвай аялрикай сада туьтуьна медальон жезва. 20 йисалай гьи гада гьабуру хвена, туьрквер абур хуьзвачирни? Янычарар. Янычарар. Къаничерар. Гьа формада ибур мадни аланри галаз ниждал гьуьжумзава. Идан буба пагьливан тир, и тухванвай аялдин буба. И аялни буба ккӀиз акъатса санал. Къуншагърихъ акъатса. И бубади гада тукӀварла, идаз медальон аквазва. Вичин медальон. Вичин медальон аквазва. Ну, аял кьенвай. Ида кучукзава гьанал, гьа тоф дагъдин кӀаник я ма. Ахпаниз да 40 къузеда чувалда аваз накьв ялзава гьанал. Гьаникай гурган ийизва. Фикир це, цугъвена арадал атанвай, 12 лагьай эсериз арадал атанвай Куьрогълудан гьадаз мукьвал са шей ава. Эйвазни Куьрогълу ккӀиз акъатса. Ибурунди куьгьне тарих я, аланри галаз, гунри галаз авай тарих я. Пара интересный тарих авай халкь я. И са патав гвай хуьр я ибурун, Удин хуьр я. Гьана дохристианский мябедар амаз атанва и дидергин хьи ибур гьаниз. Гьанагар кукӀварна лугьуз, ибуруз тӀал авай къене юзухриз. Вуч интересный, ина са процессни фенва ина. Къарабагъдин мугьариба хьайила, сад лагьай Къарабагъдин дяведай, ибурун аялар аскерриз тухвайла, ибуру кьулухъ патал янава ама юзухриз. Фамилия янар тир ма абур. Янар тир ма абур. Ибур гатанва, ибур кьенва. Ибур гатиз мажбур хьанва гьанал. КӀвале агакьнавай гадавай хизан гатнава, акъатна Азербайжанда. Гатна абур фена Краснодар, Ростов. Краснодар, ана Ростовдин шахта хуьре кӀватӀ хьанва абур. Гьа процесс фена ибуруз. Гьа процесс фейилани, вуч интересный, гьана са маракьлу са макъам ава ма. Гьар фей удинди вичин кӀвалер мусугирла, лезгийриз маса ганва, масаз маса ганвач. Гьи затӀда Ниж хуьре 20-далай виниз лезгийрин хизан ава уьмуьрзавай. Но а лезгийри чизвач хьи, чпин исламда вилик галай дин Христиан дин тир. Бир килисада садни физвач. Гьизатда Булун мискин, килиса гьукуматди федеральный фондунай пул эцигна, цӀийи чкада ремонтдай акъуднава. Зун фена кӀанзава гьаниз, заз Рафик Багиева, зун машинда аваз гьаниз фирвал я. Вуч акъатзава арадал, булун. Христианствода кьвед-пуд формада бул ийин ава. Мисал яз, Иса пегъамбар физва мехъерик, чахур куьтягь жезва. КӀелавай Иса лугьузва хьи, куьтягь хьана ама, жемят пара ава, чахур амач. Яд цуз лугьузва, кӀелна, чахур ийизва чка. Бул ийин ава. Бул авун. Бул авун ава. Яни ибурузни, ибурун миллет акьван тӀимил хьанва хьи, ибур чпиз негласный законар эцигнава къене. Вуч? Удиндин руш маса миллетдиз фидиш. Удинди маса миллетда паб гъидиш. Квахь тавурай лугьуз чпи. Квахь тавурай, цӀурцӀун тавурай лугьуз чпиз. Амма са хуьр я лугьуз. ГьакӀ хьи ибуруз бул ийин, артухрин миллет гьам ава. Библияда са эпизод ава хьи, Мегьамед пегъамбар физва, аквазва хьи, гъетер кьазва, аквазва хьи, гъетер авач лугьузва. Багъишламиша, Иса пегъамбар. Къахна лодкада физва, вегь лугьузва. Агъзурралди гъед къвезва. Вуч лугьуда идаз? Чилавдиз. Чил. Чил. Чилиниз. Бул ийин ава христианствода. Христианствода са ихьтин ава ма, ихьтин са шей ава хьи, сад гайла ваз 10 хгуда Аллагьди. Сад гайла 100 хгуда ваз. ГьакӀ хьайила и килисадин тӀвар Булун я. Бул авун я. Удинар зу хъсан дустар я, хъсан гадаяр я, абурун тарих пара маракьдинди я. Чир тахьанвай шейэр пара авайди кьадарсуз, мадни хъфиз кӀанди. Абир муаллим, пара кьван сагърай, ихьтин информация гана. Эсил хьайитӀа, чкадал фена гьанал чӀугуна кӀанзавай гунугди я ман. Чаз авай имканар гьибур я, кхьейла, авай имканрикай чна менфят къачуда. Абир муаллим, удинрикай ихтилат пара яргъал физва, икӀ хьайила чаз мад вахт бес жедач. Ша чун яваш-яваш къвен гила цӀахуррал. ЦӀахурралди чун Къумда хьанва, ахпа низда Низами Генжевидин ватанда хьанва, ахпа низда базиликада хьанва Къумда ава, чӀехи. Ахпа низда гьабурун чпин чӀал хвенва, абур чпин адетар хвенва, абур виринни элкъвенва мусурманвилиз. Христиан девирдин гелер амазма за вахида. Дараматар амазма. Дараматар амазма, гелер амазма. Жи патарилай пара амазма гьана. Заз кӀандай, вахан, чун гьикӀ кьабулна чун Къумдиз фейи береда жи цӀахур стхайри, гьихьтин чаз чавай ухшарвилер акуна, гьихьтин татугайвилер акуна. Гьаникай са яваш-яваш кьил кутун кван. Зун Мегьамед Шериф Ругьуллаевича, Фикь Эстагъзаз амчиди, зиялы, экуь инсан я, муаллим я вични, эвер гана, фена Къумдиз. Къах район, Къах райондин, Къах вазни чида, зазни чида. Къум шегьерда, анжах шегьер тир. Гила хуьр хесеб, посёлок хесеб. ЧӀехи хуьр я. ВацӀун къере авай хуьр я. Тарих, куьгьне тарих авай хуьр я. Кьадарсуз куьгьне тарих авай хуьр я. Зун фена, за Низами Генжевидин эсерар фарсарин, адахъ, чӀалахъ урусдал элкъуьрнавай чӀалал кӀелнава. Сад Мемед Араслиди элкъуьрнавайбур. Фарсинай азербайжандал. Садни урусдал элкъуьрнавайбур. Урусдал элкъуьрнавайбур заз чиз дакъикъ я. Пара чкайра. Гьакӏ хьайила заз Низами Генжеви гаф авачиз мыслитель, 12-й век. И пара са кьа. 12-лай виш йис. 12-лай виш йис. Хъсан эсерар хьанвай. Ирид аярди авай, эсер авай. Ядди гуьзел. Кираг я, зари я, гаф авачиз, стӀурдалай галазни мукьвал вилер хьанва лугьуз. Информацияр авазва. Информацияр авазва. Пара шейэр квахьнава чаз, чиз са шейэр пара важди гьинватӀани. Гаф авачиз. Гаф авачиз. Зун фена Къумдин базиликадин къене гьахьайла, зун гъавурда кьуна хьи, и муьгьуьтда чӀехи хьанвай инсан, и муьгьуьт акунвай инсан Низами Генжеви жен мумкин я. Вучиз лагьайтӀа базиликадин кьакьанвал ирид метрдилай винизди. РакӀарин кьакьанвал гьахьтин. Пуд патаз ракӀарар ава ман. Садни рагъ аватзавай чка ава. 7 метрдилай кьакьан тир. Къваза ракӀар кьакьанвал гьикьван тир лугьузва? Ачух тир ман уже, келлер ачух тир. Гьа, ахъа я, Ахъа я. Къванцик авунвайди. ЧкӀанва. ЧкӀанва, чун фида садра Аллагьдин куьмек, Аллагьдин куьмекдал аниз. Яни анин къене экъвен, къав кӀевал ана жеди эхо. РакӀарар хьанайтӀа, дакӀарар хьанайтӀа, аниз аватзавай рагъ. Гила гьардаз представление ава ман, вилер агалайла ваз аквазва ман, гьикӀ жен мумкин я, гьикӀ эхо жен мумкин я. Гьабур кӀвале вун гъавурда кьазва хьи, Низами Генжеви, Низами Генжеви авурди гьа гьа культура я 12-лай эсердин. Итим амукьна Ильяс Къумви, чна Ильяс я касдин тӀвар. Низами къачунвайди я, гафар садан цугъена назмда твазва лугьуз, твазва лугьуз, низамда твазва лугьуз, Низами къачунвайди я касди. Буба рагьметдиз фена, диде куьртди. Халурин патав фенвайди ГанцӀахдиз. ГанцӀахдин цӀах гаф ава гьа, гьам цӀахурдин ишара я са. Къенин къузни цӀахурар, чун Къубадиз къвезвай хьиз, КцӀариз къвезвай хьиз, Къахда авай цӀахурар Генжедиз физва. ГанцӀахдиз физва. ГанцӀах, Эхчех, ГапцӀах, АрцӀах, АрцӀах, аман лугьузва ваз, гьанал татанмаз. Вири жи куьгьне гъилин кхьинра арцӀ вацӀ ава. Къенин къан Аракс. Араз. АрцӀахъ галай чилер. Топонимда вичи лугьузва хьи, зу тӀвар гьинай атана. АрцӀахъ галай чилер. Абурун хуьре цӀахур чӀалал рахазман халкьар, тахьайтӀа Гаф авачиз цӀахур чӀалал рахазва вирини. Мектебра тарсар физвани абуруз? Бязи мектебра физва. ЯлцӀухдани, зун фейи ЯлцӀух хуьр гала патав гвай. Садни Къум хуьр гала ма. Къумда физва, ЯлцӀухда физвачир. И Мегьамед Шерифни гьадал машгъул тир. Ибуруз условияр эцигнавай хьи, абурун графика дегишарнавани, тахьайтӀа дегишарнавач? Гьа, дегишарун паталай ибуруз басрухар ийизвай. Эвелда ибуру Нур къази тахшузвай тир Дагъустанда. Гьадан вилик пад атӀана, а патан сергьедар агална. Къахта авай, Сарыбашта авай сергьятдин ментекъа агална, часпардин ракӀар агална. Ибур ана ЦӀахурдиз Дагъустандин фин пата, атана кӀанзавай Бакудиз, Бакуда атана кӀанзавай КцӀариз, КцӀара акъатна кӀанзавай таможнядилай, а пата кьуна мадни хъфена кӀанзава обратно анихъ. ГьакӀ хьайила ибурун алакъаяр атӀана. АтӀайди ибуруз условия эцигна хьи, латундиз вач, чун квез ктабар акъудда. Ктабар акъудда, чун давам хъийида, ва илахир, ва илахир. Амма ктабар акъудайлани и миллетдин тӀварцин, Азербайжан алифбадин къене цӀи гьарф авач лугьуз, идакай жезва сахур. Сахур лугьузва. ЦӀи квахьна. ЦӀи квахьна. ЦӀегьрикай хьана зегь. ЦӀийи хуьрикай зейи хур хьайи хьиз, гьа процесс финава ибуруз. Ибуру мукъавимат къалурзава. Къалуриз кӀанзава. Но ибуруз Закаталадин аваррин, маарул стхайрин жи таъсирни пара я. Къвезва ибур. Ялзава чпихъ. ИкӀ ама, лезги чӀалан халкьариз виридаз чун са еке кӀватӀал аквазва, лезгияр. КӀанз-такӀанз чавай куьмек кӀанзава. Чаз жувазни куьмек кӀанзава. Гаф авачиз. Ну, абуруз чун чӀехиз аквазва. Вири кӀвале ламан, къележагъда ва муаллимди вуч лугьузвай са. Лугьузва хьи, за фена КцӀара цуькай шикаятда гьа. Гьа и цӀахуризни гьа гьам ава. Бязибуру къене чаз къарши аман ава, гьикӀ лугьур кӀанда, куьмекзавач лугьуз чна. Абуру чун ина жен, компактное проживание жен, патав Дагъустандин лезги районар жен, чун къуват аквазва еке. ГьакӀ хьайила, зун фейила цӀахурдал ибуру зун хвашиз кьабулна. Хванахва хьиз кьабулна. Са миллет хьиз кьабулна. Чун пара интересный иман ма. Мици районра КцӀара, месела, Низами Генжевидин гуьмбет авач. Къум хуьре ава. Къум адан вичин хайи хуьр я, ма, яни ки, эдебият китабра кхьизватӀани ки, им Ирандин Къумдайди, ида им Генжеда дидедилай хьана кхьизватӀани, ибуруз чизва ки, им чпин хуьруьнви я. Ва, да, Зия Буньядова лагьай гафар ава. Сад лагьай гаф ава, садни китабда дерсикди кхьинава. Мунтахабатда кхьинава. И маса-маса шейэр вазни чида, зазни чида. Къум, вуч пара интересный ма, Камран даха. Зун кьвед-пуд кӀвализ фена, за сумагриз килигна. Са культура я. Инсандин сифетдин къурулуш, антропология. Са сифетдинбур я. Нер алайбур я, чинал. Нерин кӀараб авайбур я. Жибур я. Патав ЛекӀитӀ хуьр гала, ЛекӀ. ЛекӀитӀ хуьр ирид килсе лугьуз, пара еке са тарихдин комплекс ава. Юкьвал са килсе, элкъвез-элкъвез мадни ирид килсе. ГъвечӀи. ЛекӀитӀда. ЛекӀитӀда. ЛекӀитӀда вине тавунмаз, сирт, сирт лугьудай шин жибри. Дагъдин сирт. Сирт кӀеле ава. КӀеле белен винел ала. Пара къадарсуз аярса кӀеледин ам я. Вични чӀехи къванер кӀаникай, гъвечӀи къванер винел физ, физ, физ акъатна. Комплекс я маса. Садни и ЛекӀитӀдин едди килседин, има, едди килседин сагье екеди. ЧӀехи сагье кьунвайдаз. Къоз кӀан гьа килседиз къвезвайбур авазвани къе? Касни амачтӀани, има хуьрелай чараз рукван къенева. ЧкӀизвай гьалда авани гьанагни? Пис гьалда ава. Пис гьалда аватӀани ма, комплекс аквазва ма ваз. Часпар аквазва, варар алай чка аквазва, кӀелунар чирди кӀвалер аквазва, сахседин къапар ама. Шикилар эцигнава, мурас эцигда чаз аквада ма гьанагарни. Пара тарих авай. Завай хьайитӀа, и Къахта авай жи цӀахур стхайрин, и христианвилин дараматар хуьнин патай икӀ ама, арабар, яни маса чпин дин гвайбур, жибур гьамиша арандай атанва. Дуьзен чкайра атанва. Мекьсед гьуьлуькай атӀун тир чун. Мекьсед Дербент кьан тир. ГьакӀ хьайила дагъда авайбурук кьван агат жезвачир. Садни патав Грузия галай. Картли галай патав. ГьакӀ хьайила гьабуру хуьх хьанва, амазма. Но къенин юкъуз абуруз килиг виридан цлал кхьенва. Tarixi abidə kimi qorunur. Ну, я иниз охранник авач, я иниз килигдайди авач, я иниз реставрация ийидайди авач, я инаг чирдайди авач. Сад лагьай сефер, 1960-ни шумуд лагьай йисуз ятӀа, Барановскиди атана, и базилика чугъурнава. Ва кизва кида, вири Закавказьяда, Армениян, Грузиян кьуна, идаз ухшар ихьтин тарихи абиде авач кизва. Хъсан хьана хьи Барановскийди тарихи абидин, базиликадин са стундин шикил ягъанвай, черно-белый. Гьадал алупандин гьарф ала. Барановскийди им кхьизва тарихчиди. Гьа стунар амач мазатда. Къенин къуз садни амач. Чун фена, Самурасди, муаллимди гьаятдал тухвана, чун гуьжни физ кӀанзавачир, тухвана ма касди. Чна багъда ацукьна, фу незвай, чай хъвазвай, вирт гъана жи вилик. Кьвед-пуд чкадал вирт алай чаз. Зун маракьлу хьана хьи, чпин ахьтин кӀвал авай туш хьи чпин хуьре. Виртедин абур авачир, ушлутдибуруз. Куьнуьяр. Куьнуьяр авачир. Вичин ибурун куьнуьяр хранвай куьнуьяр я, тӀваларив. Ахпан сувагъ янавай. Пуд мертебединбур я. Чна сад-садни мертебе авачни чаз ма, къенин къуз сад-садни ма. Ибуруз пуд ава. Пуд гьавадинбур. Пуд гьавадинбур ибуруз. Ибуруз, месела, ма и сагьеда за ихтилат авурла, заз акуна хьи, ибуруз и сагьеда чирвилер пара дегьри я ибурун. Куьнуьйрин, чӀижерин. ЧӀижерин. Эхирда заз маракьлу хьанвай зунак за, я стха, лагьана за, тӀвар вуч ятӀа, са ам атана ма, вирт алай чӀалал къведа эхир. ЧӀиж. ЧӀиж атана ма са. ТӀвар вуч я, лагьана за? ТӀвет, лагьана заз. ЧӀижераз тӀвет лугьуз. ТӀвет лугьуз. Лагьана за, бес milçəyə nə deyirsiz? ТӀвет. Бес, лагьана за, касди деве. Ağcaqanad. Ağcaqanad nə deyirsiz? ТӀвет. ВетӀрезни тӀвет лугьузва, тӀветӀрезни тӀвет лугьуз, чӀижерезни тӀвет лугьуз. Бугъу-бугъудизни тӀвет лугьузва ибуру. Фикир це, са вачин факт я ма гила. Чун са миллет хьиз, жи чӀалаз развитие фенва. Чна гьар гьайвандин ванциз килигна, виз лугьуз ветӀ лугьузва адаз. ЧӀиж лугьуз чӀиж лугьузва. Ву лугьуз бугъу-бугъу лугьузва. Гьавурда кьуна, чун и сагьеда вилик фенва. Абур гьа тӀветӀрел алама. Архаизм я, мама. Гьада гьа кьудазни санал тӀвет лугьузва ибуру. Касари. Чаз пара ихьтин, гьикӀ лугьун, чидиш, белки заз гьакӀ аквазвайди ятӀа. За галаз эвелдай кӀан хьана урусдал рахаз кӀан. Я стха, лагьана за, вун рахух, лагьана за, цӀахурдал. За ваз яб гун ма. За ваз на вуч лагьайтӀа лугьуда. Зани ибуру истес-исте рахух лугьузва ма за. Кемарадахъ вун чӀалахъ, завай ибурун ийизвай ихтилатдин мягъз къажазвай. Яни чӀал сад я. Пун сад я ма чӀалан. Пун сад я ма. За аман лагьай чӀавуз ина авачир гьама, абур, цӀахурвияр пара исламдиз мукьвал инсанар я. Ибуруз гьа ислам атай периодда ибур развитие чӀехиз хьанва. Ибуруз шейхар хьанва, ибуруз муллаяр хьанва, ибуруз медресаяр хьанва. Къенин къузни ибуруз а сагьеда ибур викӀегь я. Исламда ава. Жемятдин 90% исламда ава ибуру. Исламдин гафарни пара. Месела, удинрин гафарин къене са машаллагь, иншаллагь мицитдуд авачир. Ибурун вири гафарин къене и гафар ава. Атрибут хьиз са. ЦӀахурвияр Аллагьдал чӀалахъ, иман кӀеви, дуьз рекье авайбур я заз чиз. Гьабурун къене заз Мегьамед лугьуз са шаирдихъ галазни зун таниш хьана. Шиир кӀанзава, архивда авазва. Гьи чӀалал кхьизва? Вичин чӀалал. ЦӀахур чӀалал. ЦӀахур чӀалал кхьизвайди я. Къарая. Гьа. ГьакӀ хьана цӀахур стхайриз шикил эцигда мурасди. Пара аяр тӀваларикай хранвай усунар ава. Чна хьиз и цаз гъана вегьена ваша ина. Ина орнамент формада раханва, кемрада хранва. Ибуруз вуч ава лагьана? Усун тушни? Къенез чна гьикӀ ийизва, къенин къуз чна гьикӀ ийизва ма. Руквари эцигзава чна. Руквари хъани къенез физва ма. Ибур усун лагьана. Усун алама. Иникай пуд кӀар эцигзава хкаж жемятдихъ. А патай пуд кӀар алай виз девижлух. Форма я ма ибуруз. Гьа. Яни гьайван тефитахьурай. Инсандал физ жезва, акьул авай инсандал. Усунлай хкаж хьана фена агъуз виз. На зун багъишламиша, удинра акурди заз има. Вири багъишламиша, валлагь, интерес шей има заз, акурди за лугьузвай. За хутура чаз ма, ацукьдайла, къади чкайра авач. Ибуру вуч лагьана, ацукьдайла кьве тукъваз ала къерехдай къади. Вун яшлу инсан гьабур кьуна агъуз жезва. ЦӀахурикай икьван. Абир муаллим, аяр, пара хъсан, ихтилат мадни яргъал физва. Акила икана хьу, чавай ихтилатар къени кутаз жедач. Ну, жедай чкадал кьван чна ийида, яваш-яваш чун къвен гила рутулрал. Рутулар авай хуьрерани чун хьанва, гьамни гана чаз акунва. Са ихтилат гила гьанлай, рутулрикай кьил кутуртӀа, са меслят хъийин ахпани хьизда. Хьурай. Эждер лугьуз са дуст авай тир заз Бузовнада. Гьада заз данныяр гана, зун Шеки райондин, Шаки райондин Шин хуьруьз фена. Автобусда аваз фейила, заз лугьузва хьи, вун ни патав физва, за лугьузва хьи, İlyas müəllimin yanına gedirəm. И рутулви телефондай зенгна хуьрез лугьузва хьи, Иляс муаллим, чпин чӀалал лугьузва хьи, ви патав хванахар къвезва. И хванахар лагьайла заз кес дагъм тухузва, tərcümə etmək lazım deyil, xonaxanın mən nə olduğunu bilirəm. Öz dilində danış, mən səni başa düşürəm. ГьакӀ хьана зун Шин хуьруьз фена. Киш вацӀун кьере авай, вири рутулар авай са хуьр я ма, куьгьне хуьр я вични. Иляс муаллим лугьуз са зиялу кас авай хьана. Вични Иляс муаллим машгъул тир и рутул чӀалан месэлайрал, Дагъустанда галаз отношениярикай. Ахпанизда хуьруьн ам хьиз, рехи инсан хьиз, вилик квай инсан тир. Зун кӀвале амукьна, кьве къуз зун Шинда хьана. Шин вучиз маракь я. За сад лагьай рутулрикай абур, ихьтин малуматар, хабарар къачуртӀа, Александр Дюмадин «Кавказда сяхьет» китабда. И са шейни за лугьун хьи, Азербайжанда авай вири лезги халкьариз азербайжанвийри лезгияр лугьузвайди. Яни Шеки лезгилери лагьайла, чун гъавурда акьазвайди хьи, абур рутулар я. Къах лезгилери лагьайла, чун гъавурда акьазвайди хьи, ибур цӀахурар я. Лагьайла хьи, Закатала лезгилери лагьайла, чаз мугьрулияр жи, аварар я. Садни патав гвай инглояр я. Гьатта инглойризни килиг тавуна хьи, абур Кавказ албадин халкьарикай сад я, гуьржуйриз чӀалаз мукьвал я, гьабурузни лезгияр лугьузва Азербайжанда. Абур мусурманар я лугьуз. Мусурманар я лугьуз. ГьакӀ хьайила, лезги атана рутул хуьруьз, са гъвечӀи интересный шей хьана. Кимел фена зун, жемят галаз ацукьна. Кимер авазвани гьабурузни? Кимер авайди гаф авачиз рутулриз. Чубанар я, пара паяр касар я. Патав ибурун сагьидин патав Азербайжандин Къефер районра авай, виридалайни еке территория авай кӀеле ава абуруз. Шиназ кӀеле лугьуз. Дуьз за ваниза къахканш, материал къадарсуз пара авай. И хуьруьн къенени. Пара маракьдин шей я. Лат тушни авунвай хуьруьн лат ма, булах хьуй. Гьа латун яд аватзавай чкадал чӀахмахдин къванер эцигзавайбур. Абур чаз рухвариз гьакӀан цӀарар я ма авайди. Жи рухвар яргъи рушан имитацияз ухшар шей я ма. Ирид ранг. Ибуруз орнаментар ава рухвара. Гьа са кьаличара хьиз. Кьаличара хьиз орнаментар ава. Ибуруз са шейни авай. Ибурун алупан чӀаварин сурар Киш вацӀу тухванвай. ВацӀун кьере ава хьанва, тухвана къеле жедан гьа проблема авай. Тухванвай ибурун сурар. Ахпанизда, абуруз, рутул стхайриз къванцин кӀвалер жеда. Гьа регионда парабуруз са нукьвад керпичдин ва къванцин кӀвалер ава. Вични хьи подвалар, гъвечӀи подвал галай. Гьатта абурукай, кӀарасрикай хкажна, икӀ кӀанчӀарал хкажна, кӀвадар тазва чпин. Имни маса шей я. Жи культурадиз мукьвал шей туш. Рутулрикай заз ДГУ-да кӀелиз Руслана галаз, Дагъустанда Светлана ханум Махмудовна туширни? Ай. Гьада тарс гани. Профессор, доктор наук. Ай, sağ ol. Гьадаз вичин монография Бахшнай. Бахшнай заз. Им не зу архивда ава кӀани юкъузни. И кӀелайла чаз икӀ ава ман. Ярали Мугьаммадаз Аллагьди рагьметрай. Фируз Беделоваз Аллагьди рагьметрай. Шихсаидоваз Аллагьди рагьметрай. Ибуру пун эцигнава уже. Пун эцигнава лугьуз, чна тухванвай исследованияр ава лугьуз, ибуру и чна кӀватӀнавай материалдин винел чпин культура кӀватӀзава. Не, им тушни монография ма. Пакуда авай гъуцарин кӀеле. Ибуру ирид планетдин кӀеле лугьузва рутулра гьадаз. Чна гъуцар кӀеле лугьузва ма тушни. Ибуру ирид планетдин. Язни гъуцар кӀеле ирид ярусдинди. Ирид гьавадин. Ирид гьавадинди. Кьилелни кузва ада. Чна пак куз лугьузватӀа пакудиз, пак ийин паталай кузвай кӀеле лугьузватӀа. Икъара са версия кӀелна за интернетда. Ибуру лугьузва и къуз къаладиз лезгийри гуз къала лугьузва. Гьа версия, гьа версия. Гузвай къала. Гуздикай абуру къуз авуна. Гьаман ава. Аман за мукьвара кӀелна гьама са шей. Завай хьайитӀа, и чаз мукьвал девирдин тӀвар я ганвай. Гьа райондиз гьанавайбурун кӀеле лугьузва, къала лугьузва. Гьама гьуьле жен, гьада кьилел ишигъар кун, урусрин девирда адакай маяк хьиз истифада ийин. Вичиз автономный газ акъатди, турбаяр жен, шахтаяр жен. Ада са шей, и мертебейрин арада гурарар тежен. Абуру за са интересный са версияни кӀелнава и мукьвара, гьа куз къаладикай, гъуцар кӀеледикай. Гьама ректификациядин колоннани жен мумкин я, бензин хкудзавай нафтадикай. Ахьтин са интересный версия ава. Версияр пара ава. Пара ава, гьа. Чун адал фин тийин, жи ихтилат рутулрикай я. Рутулрикай я. Чун жуван рутулри. Ина пара интересный заз мукьвал хьиз са тема ава Светлана ханумдиз. Идаз древний, чаз ам авачни, пантеон божеств. Грекриз мукьвал я ма чун. Гьабуруз мукьвал я. Италиядиз мукьвал я, грекриз мукьвал я ма. Римриз, грекриз. Гьабуруз мукьвал я ма чун. Жи и Библиядин версиядилай гьабуруз чун мукьвал я ма. И алупан чӀаван, жи религия кьурла. И адаз, рутулриз, чан лугьуз гъуц хьанва. Чна чан лугьузва. Абуру жан лугьузва ма. Гьа чпин легьжедал, чпин нугъатдал. Фикир гила ма. Инсанар вири рекьизва, физва. Жанар виридан сагъ ма. Садрани рекьин тийизвайди, гьамиша амукьзавайди. Гьа формада гьабуруз гьа божество ава. Заз садра кӀелайтӀа за ингье ктаб, им чаз, зазни ваз Рамазанов бубадин хва гьа ктаб тир гьа. Махачкъалада. Махачкъалада. РикӀел аламан? Аламаз. Ибур и вири сурарин къванер исследовать авунва ма, эпиграфия. Чна авун тавуна ша имам Кемран тахай. Авуна, жибурун авуна. ТӀимил мана, ибур вири авунва мада. Экрехуьре авайбур, Мицихуьре авайбур, Личикда авайбур, Рутулда авайбур, вири авунва ма и касари. Ибур кӀвалахнава ма. Колоссальный кӀвалах я, Кемран тахай. ВикӀегь ксар я. Чалай тӀимил авай миллет я ма тушни. Авай-авачир са район тушни абуруз авайди, вирин вири. Не? Са пай Дагъустанда, са пай Азербайжанда ава. Гила чара-чара я ма гаф вуч ман адаз. Вуч акъатзава ма? И ктаб кӀелайла сифте заз, къенин къан История античности, второй том, Древний Рим. Москвада акъатна ктаб я. Москвада акъатна ктаб я, «Правда», 1989 год. Издательство «Правды». Ина заз са пара интересный са малумат жагъанай. Маракьдин малумат жагъанай. Къенин къан чна итальянецар хисабзава миллет, кьуд миллетди кӀалкӀана садал арадал атанвай, римские граждане тӀвар гана, и кьуд миллетдин жем я. Чпи гьакӀ хисабзава. Чпи гьакӀ хисабзава, и ктабда гьакӀ кизва. Ни кизва хьи, эгейцы, сабиняне, маракьдин им я, албанцы, рутулы. Римдин патав Мурк лугьуз дагъ гала. И ктабда кизва хьи, Камран стха. Чун мад, ви рикӀел аламатӀа, зунни вун Махачкъаладиз хъфейла машинда аваз, жи машинда Усман стхадин уьмуьрдин юлдаш авай, Мекке ханум. Рутулвидин руш. Ада чаз са ихтилат авани. Чпин хуьрера лугьузва къенин къалди Юлий Цезаран чин алай медальонар, пулунин сиккеяр жагъизва. Вучиз ибур КцӀара авач, Рутулда ава. Значит, ина рутул суьгьбет акъатзава винел. Ярали мам лугьузва пеласгияр, этрускаяр. Рутулар, албанар жибур я. Чун ци алцурарна легьена? Чун Джугашвили алцурарна. Ада са версия вегьена юкьвал, рикӀел аламатӀа ви. Энвер Ходжа атайла, вичи адавай хузуна хьи, бес и албанарни и албанар сад яни, ада лагьана хьи, ваъ, Джугашвилиди тапарарзавай кьван вич. Цугъани гила гьадаз кизвай са, ам кӀелна за, гьадан тӀварцаз хьанвай са изречение кӀелна за. Если лезгины знали бы свою истинную историю, от гордости они лопнулись бы. Джугашвили. Гила гьада лугьузвай, и «лопнулись бы» лугьузвай, ада цӀар за ваз кӀелда и ктабда. Рутулы, тире, племя, запятая, родственное латинянам. Значит, и дуьньядилай квахьна лугьузвай, дуьньядал аламаш лугьузвай латунрин стха халкь тир рутулар. Им латунрин рутулар стха ятӀа, рутулар жи чӀалан халкь я ман. Латунар жи мурасра акъатзава ман стха лагьай кас. Гьакила захъ себзава хьи, чна кӀелна кӀанзава, чун экъвена кӀанзава. Чна чирна кӀанзава. Чна чирна кӀанзава. Чна чазни чирна кӀанзава, чна амайбурузни чирна кӀанзава. Абир мам, чӀехи гъуцар ваз куьмек хьурай. Ихтилатар мад яргъал физва, мад чаз вахт бес жезвач. Жи ихтилат, завай хьайитӀа, мад са гунугдал амукьдай ихтилат гьалариз тамашайла. Вучиз лагьайтӀа заз кӀандай хьи, нубатдин ихтилатра жи Шагьдагъдин къерехда авай халкьарикай рахана: хиналугъар, будугъар, гьапутар, джекар, къирицӀар, илихар. Абурукай, завай хьайитӀа, къецведа хьи, чна и сеферда агъзур. А пата ама табасаранар. Гьабур а пата амукьна. Гьабурал къведа чун, гьабурални. Заз и арада жува гвай имканатдикай менфят къачуна, жи гунугдиз килигзавайбуруз лугьуз кӀанзава хьи, играми жи гунугдиз килигзавайбур, чаз подписка хьухь. Жи Алам ТВ-диз кхьихь. Жи Алам ТВ-диз килигзавайбур пара я, подписка хьанвайбур тӀимил я. 5-10 агъзур касди жи гунугриз килигзава, анжах чаз подписка хьанвайбурун кьадар агъзурлан тӀимил я. Подписка пара хьайила, YouTube-дин алгоритмди чун вилик ракъурда. Акила жи гунуг вилик катин патакай чаз подписка хьанвайбурун кьадар пара хьана кӀанзава. Гьавиляй за квез мад сеферда тӀалабда хьи, эгер куьн жи каналдиз подписка хьаначтӀа, са геренда жи каналдиз подписка хьухь. Эгер квез жи гунугрикай хуш атайтӀа, лайк дуьгмедал, хуш атун тавуртӀа, дизлайкдал илиса. Абир мам, заз къенин гунуг идал акьалтӀариз кӀанзава. Заз чизва, куьне рахана кӀанзавай ихтилатарни пара амазма, чаз вахтни акьван бес жезвач. Анжах мад сеферда квез лугьузва, эгер и гунугдин фина, и гунугдин къене садлагьана куь рикӀелай алатай, квез лугьуз кӀанзавай ихтилат аматӀа, эхирдай са кьве гаф лагь, авачтӀа чна гунуг акьалтӀарда. Аллагь валай рази хьурай, Аллагь Алам ТВ-диз килигзавайбурун сан артухарай, артухарай. Гаф авачиз лагьана кӀанзавай пара гаф авайди я, завай хьайитӀа, къенин юкъуз лагьайбур иливрин паталай бес я. Аллагь валай рази хьурай. Сагърай, Абир мам. Чан сагърай.